ในรายการสาระธรรมยามแลง ซึ่งตามปกติก็ดำเนินรายการโดยอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ต้านพระอาจารย์บรรยง ซึ่งเปิ้นเป๋นผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเฮานะ แต่เปิ้นก็มอบหมายถวายเวลาหื้อตุ๊ลุง เปิ้นบ่แล้วก๋านเตื้ออี้นะ ก็ก๋านงานเปิ้นหนัก ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แล้วก็เปิ้นถนอมเสียงเปิ้นตวย บ่าเจ๊านี่ก็เอาแล้วกำเนาะ แล้วก็ต๋อนบ่ายแถม แล้วก็เมื่อคืนบึดแถม 2 จั่วโมง ไปลืมเน่อ ศรัทธาเน่อ 2 ทุ่มเถิง 4 ทุ่มนะ รายการของเปิ้นนี่ เปิ้นจะมาอู้จ๋ากับต้าน พระมหาเนี่ย ตี้เปิ้นอยู่ป่าแฮวน่ะ เปิ้นจะสัมภาษณ์กั๋นนะ ศรัทธาญาติโยมโมนะ ตุ๊ลุงก็ติดต๋ามเปิ้นนะ ฟังเปิ้นไปนะ ศรัทธา ตุ๊ลุงนี่ ต๋ามปกตินี่ ตุ๊ลุงเป๋นผู้ฟังโดยดีเนาะ ก็มาออกรายการนี่ ตุ๊ลุงก็บ่ใจ้หาว่าปอเกยซะเถอะ อันนั้นก็ แต่บึดก็ถ่าอดถ่าดับฟัง ตุ๊ลุงก็มาชดเชยเวลาเปิ้นบ่ได้ เพราะว่าอยู่ก้าวก๋างเนาะ แล้วก็อาจารย์พระครูนี่ เปิ้นก็บ่ลำจะได้ยั้ง จะมีก๋านเผยแผ่ไปแสดงธรรมตี้หั้นตี้นี่ก้า พนักงานเทศบาลก้า อบต. ก้า หรือว่าชมรมผู้สูงอายุก้าเนี่ย เปิ้นไปอะเนาะนะ ตึงไก๋ตึงไก๋ไป ซ้ำเตื้อก็เปิ้นเข้ากงเข้ากำ สร้างศาลาป่าจ๊า สร้างเมรุ สร้างหยัง เปิ้นเอาตังค์นะ ยกก๋านเตียดตานหมดอะ ศรัทธานะ เป๋นเฮาได้เอากึ่งอยู่ ว่าหลิ้นได้เน่อ แล้วก็แถมอย่างนึ่ง เปิ้นไปหื้อก๋ำลังใจ๋สำหรับคนป่วย เปิ้นไปกับแพทย์กับหมอดู นะ หมอโรงพยาบาลดอยหล่อเนี่ย เวลาเปิ้นเจ็บป่วยเมื่อยไข้นะ โอ้ หันผ้าเหลืองเข้ามาเนี่ย โอ้ย เปิ้นดีใจ๋ อี่แม่เขา แม่อุ๊ยเขา หันชายผ้าเหลืองมายกมือไหว้ เปิ้นก็ไปหื้อก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋ มัดมือหื้อผ่องก้า เนี่ย คนเฮานี่ ถ้าว่าเฮาไปโฮงยาเนี่ย ศรัทธา นะ ไปนอนอยู่โฮงยาเนี่ย แล้วเฮาไปหันเปิ้นเนี่ย เฮาก็จะนึกเถิงสุขภาพเฮานะ สุขภาพเฮาดีแล้ว เฮาเตียวได้ไปปิ๊น บ่านอนอยู่โฮงยา มันเตียวก็มีสายพลุงพลัง สุกปากสุกหูดังอี้นะ เฮาไปหันแล้วก็ โอ้ อนาถใจ๋เน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาบ่เจ็บบ่ปิ๋นเนี่ย ปุดโตโร บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ เหลือเปิ้นถูกโหยกั๋น นะ เออ กั๋นเวลาเฮาไปโฮงยา จะนึกเถิงสุขภาพร่างกายเฮานะ ศรัทธาเน่อ แล้วก็กั๋นเฮาไปแอ่วคอกเนาะ ตารางนะ ตารางดวงใจ๋ ไปแอ่วคอก คอกเนี่ย กั๋นเฮาไปหันคอก เฮาจะนึกเถิงอิสรภาพนะ ความตี้บ่มีพันธการหยัง มามัดมาหยังเฮาเนี่ย เปิ้นใส่โต้นมาซะนะ ตุ๊ลุงก็ว่า เอ๊ะ โต้นนี่เป๋นหยัง เป๋นว่าเปิ้นใส่โซ่นะ เนี่ย เปิ้นใส่โซ่หมดว่ะ หันในโทรทัศน์นะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็บ่เกยเข้าเหมือนกั๋นแหละ เนี่ย เฮาจะนึกเถิงสุขภาพเฮา กั๋นเฮาไปป่าแฮวเนาะ ไปเสศพก็ดี ไปป่าแฮว ไปเสศพ โอ้ เปิ้นก็ก๋ำลังหามขอน หามสาก หามสากศพขึ้นบนเมรุ บนผาสาท หรือว่าบนกองฟ้อนนะ เฮาผ่อปิ๊น ปิ๊นอันมรณสติเน่อ คนเฮามาเถิงเกิดมาเนี่ยก็ต๋าย กอบโกยไปก็ตะอั้นน่ะ แหมหน่อยเฮาก็มานอนเล็งลาย โอ้โห เป๋งกั๋นหมด ว่าตุ๊กข์ว่าจ๋น คนรวยคนบ่รวย มันจะมาปะกั๋นตี้นี่อะนะ ตี้เชิงตะกอน ตี้นี่ไม่เคยปฏิเสธ ยินดีต้อนรับนะ สำหรับคนตี้หมดลมหายใจ๋ เฮาจะได้ปรุงวางไง พ่องหลวงเอ้ยเนาะ จะได้ปรุงวาง เออ กิ๋นติ๊กๆ บ่า เนี่ย ต๋ายแล้วมันจะได้เอาไป ก็ถูกก็อย่างนั้นว่าถูก ต๋อนมันต๋ายเน่อ หิหาหิมต๋าย เพราะนั้นเนี่ย ศรัทธาญาติโยมต้องขออนุโมทนากับผู้อำนวยการ ผอ.เฮาเนาะ แต่เปิ้นมีคุณูปการ ตางคณะสงฆ์ตวย ตางพระศาสนาเฮาตวย อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม กั๋นจะจัดสรรไปกั๋น ไปกิ๋นไปตานตี้หั้นนี่นะ โอ้ อย่างตุ๊ลุงนี่บ่จางอ๋อ โธ่ เออ อันนี้ซ้ำเตื้อเปิ้นก็ยึดในส่วนตัวบุคคลนะ ศรัทธา กั๋นเปิ้นว่าอาจารย์จะไปตานหั้นตานนี่เนี่ย คนหลูบหลามต๋ามตวยไปนะ อันนี้ก็ตุ๊ลุงก็ยินดีสนองงานเปิ้นนะ หื้อเปิ้นถนอมเสียงนะ แต่บึดเปิ้นจะมาอู้มาจ๋ากับศรัทธาเฮาเนาะ แล้วก็วันนี้เป๋นวันห่อวันโกนเน่อ ศรัทธาเน่อ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงออกรายการก็จะไปฟ้าวโกนโห โกนโตเก่าเนี่ย มันผมโหตุ๊ลุงมันบ่ใจ้หลายหรอกนะ แล้วเดี๋ยวก็หมดพองหมดพอง ตุยไตลุยลาย คืนสองคืนมันก็ตึงเป๋งกั๋นหมดอ่ะ แล้วก็วันพระวันศีลต๋ามปกตินี่ ตุ๊ลุงบ่ได้อยู่แหละนะ ไปจ้วยงานปู๊นก้า วัดฟ้าหลั่งปู๊นก้า โท วัดครูบาอินปู๊นน่ะ เดือนห้าเป็งโด เดือนห้าเป็งนี่เปิ้นสรงน้ำพระธาตุโด ตี้วัดฟ้าหลั่ง พูกนี้เปิ้นก็มีอยู่นะ เปิ้นจัดภายในนะ หลวงพ่อก็จะไปอยู่โด พูกอะ หลวงพ่อพระครู หลวงพ่อใหญ่ พระครูตุ๊ลุงเนี่ยนะ ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ ผู้ข้ามได้เข้าศาลาเนอะ จะหืมหัวเนอะ แล้วจะปิ๊กมาฉันเข้างายเนี่ยนะ จะหืมหัวเนอะ ก็จะไปวัดฟ้าหลั่งเนี่ย ฟ้าหลั่งนี่เปิ้นจะมีงานเดือนห้าเป็งนะ ศรัทธาเนาะ บ่าเดี่ยวมันมาเวยอะ มกรา ต๋ามกู้เตื้อมันกุมภาไปก่อนดู ศรัทธา ปี๋แล้วยังได้จัดอยู่นะ พบกับผลงานการแสดงของคณะลิเกก้านยาวดาวร้าย ผู้จ้วยรัฐอะเนาะ ไอ้รัฐนี่เปิ้นเป๋นโฆษกโดย ตลกเอกโดย ก้านยาวดาวร้าย ปะกั๋นกู้ปี๋อะตี้หั้นอะ มีแข่งก๋อง มีย้อนยุค โร มีหลายก้า ศรัทธาเนาะ โมนและ คนหลวงคนหลายสืบจ๊ะต๋ากั๋นนี่ ปี๋นี้ก็เลยจัดภายใน ศรัทธา ต๋ามปกติวันเดือนห้าเป็งนี่ พระอาจารย์เอาหลักว่าเป๋นวันมาฆบูชาอะเนาะ เออ มาฆบูชานะ แต่ว่าปี๋นี้เป๋นอธิกมาส เดือนแปดสองเตื้อ เดือน 10 สองหนเนี่ยเปิ้นย้ายไป แล้วก็วิสาขบูชาก็ย้ายไปเดือนเก้าเป็งว่านะ ศรัทธา มันก็ย้ายไปต๋ามลำเดือนนึ่งเนาะ เดือน 10 สองเตื้อนะ นาตี้ก็วังสะแกง ปี๋นี้ก็มีงานก้าเนาะ ตุ๊ปี้แสวงเขานะ วังสะแกงเนี่ยนะ เปิ้นเอาแบบโอลิมปิกอะนะ กั๋นว่าปี๋ไหนนี่เดือน 10 สองเตื้อก็จัดในกำนึ่งเนี่ยก้า มันจะเอากู้ปี๋มันก็ละ โอ้ นาตี้ได้ไปเลิงได้บุญในวังสะแกงนะ หัวเนาะ มันวายพอแล้วนี่ แจ่มดีจะมีอยู่หัวเนาะ เออ มันวายไปแล้วนะ ศรัทธา อย่างมันเข้าหน้าฮ้อนแล้วนี่ แมงเนี่ยมันจะสู่ฮ้อน เดี๋ยวมันก็ไปบ้านไปเมืองมันเอาเนาะ แต่จะไปประมาทเน่อลุงเน่อ เออ กิ๋นเข้าก็ใส่แมสเจ๊ เออ เอาไปใจเย็นได้ ย้อนใส่แมสนั่นน่ะ ตุ๊ ผมเถิงเลิกมูลีได้ ไอ้ดู กำบ่ใส่ก็เมียผมเดือดอ่ะ ไอ้นี่ เออ ออกไปด้านนอก ไปเยียะก๋าน เอาออกมันหายใจ๋อึดอัด ปอเมียมาหันใส่เดือดเนื้อผมมา ผมก็เลยเลิกมูลีได้ มันถึงจะเลิกเหล้าไหนนี่ เลิกได้ก็ดีก้าเนาะ เอา ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พูกนี้เป๋นวันพระวันศีลก็ไปวัดไปวากั๋นเน่อ ศรัทธา ไปวัดไปวากั๋น ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงจะเอาของยายแดง ดอกตะล่อม รัตนา มาอู้มาจ๋ากำบ่าเก่าเล่าไว้ ปิ้นของป้อครูอำนวย กลำพัด นี่ เงินคำเป๋นเจ้า เข้านั้นเป๋นนาย หมายความว่าจะใด นี่ กำบ่าเก่านะ ศรัทธา เออ เปิ้นมีเงินมีคำนี่ เฮามันตุ๊กข์พันกั๋นอยากแอเนาะ มีเงินเป๋นเจ้า มีคำเป๋นนายนะ หมายความว่า เมื่อเฮามีเงินมีคำแล้วก็สบาย สบายอกสบายใจ๋ ท่านมหาเปิ้นว่าคือก็สตางค์นี่ เงินคำนี่ อย่างวันนั้นตุ๊ลุงเอาของ แม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์ก้า แต่มาว่านะ ก็เข้าท่าดีเหมือนกั๋น กั๋นเฮาบ่มีเงิน มันก็ทำหยังก็บ่ได้นะ เงินนี่เป๋นสิ่งตี้แลกเปลี่ยน ถ้าเฮามีเงินมีคำเนี่ย เมื่อเฮามีเงินทองแล้วก็สบายใจ๋ ยิ่งมีเข้าเอาไว้กิ๋นก็ยิ่งสบายใจ๋ขึ้น ยิ่งขึ้นนะ ฉะนั้นจึงบ่ควรตี้จะใจ๊จ่ายง่ายจ๋นเกินไป นี่ จะไปจ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะลุงเน่อ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่ไปกิ๋นอวยจ่ายอวย เงินคำหายากเข็มแต๊ๆ เน่อ บ่าเดี่ยวนี้นะ กว่าจะได้มา 10 20 100 100 ป๋ายนี่นะ ก็มันก็หายากเต็มที เงินทองคำแก้วก็หายาก งานก็หายาก คนตกงานหลาย ขนาดปริญญาก็ตกงานเน่อ เก็บเงินเก็บทองไว้ ศรัทธาญาติโยม นะ ควรจะฮู้จักคุณค่าของเงินของทองไว้นักๆ นี่ สิ่งตี้บ่ใจ๊บ่จ่าย สิ่งตี้บ่จ๋ำเป๋นก็บ่ต้องเอาเข้าคุ้มมา เออ ก็เวลาแปะผ่อนนี่ซ้ำฮ้าย กั๋นเฮาผ่อนนี่นะ ก็เดี๋ยวก็หันหน้า เดือนนี่มันจะหมื่นหนวด เผลอกำเดียวเถิงเดือนละ บ่าก่อนตุ๊ลุงผ่อนอันนั้นก้า ซิงเกอร์นะก้า มาแล้ว มาแล้วนะ ซิงเกอร์นะ ซิงเกอร์เว่อร์นะ โทรทัศน์ผ่อนมาเนี่ยนะ มันจะกว้างมอกดินบล็อกฮักกึ่งเนี่ยนะ ก่อนนะ หมื่นป๋าย เขาว่าผ่อนได้สักกึ่งก๋างเนี่ย ก็กึ่งสักกึ่งเนี่ยก็ กั๋นหันหน้ามันนี่มันก็ดูว่าลำคาญ ก็เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาเอา หาเงินในก่อนในเดือน 500 ได้นะ ยังหาบ่ได้อะ ศรัทธา ว่าไปได้ บ่ามีเงินใจ๊แล้ว บ่มีเงินหื้อกี่แล้ว เปิ้นยกไปอ่ะ เปิ้นยกไปแหละ กรรมการมาฮู้มาหันกำหนด เออ ยังบอก อันก็เอาเงินวัดแก เอาหื้อ อย่ามัวอ่านสูเขายืมไหว มาว่าเอางาม เดี๋ยวก็ไอ้นะ เออ ควรตี้จะฮู้จักคุณค่าของเงินทองตวย นะ ดังนั้นกำโบราณเปิ้นเปรียบเทียบเอาไว้ว่า เงินทองนั้นเปรียบเสมือนเจ้า เข้าเปิ้นเปรียบเสมือนนาย นี่ เข้าเนี่ยนะ กั๋นบ่ได้กิ๋นเข้าก็ไปมีเนาะ เป๋นปี้เข้าเนาะ เอาแถมกำนึ่ง งามแต๊ๆ เหมือนแป๊ะ ยองตอ นี่ งามแต๊หนอเหมือนตอไฟไหม้ นี่ รูปหล่อเหมือนตอไฟลนนะจ๊ะ งามแต๊ๆ เหมือนแป๊ะยองตอ งามแต๊หนอเหมือนตอไฟไหม้ หมายความว่าจะใด มันเป๋นกำประชดคนตี้บ่เจียมโต๋เนี่ย คนตี้บ่เจียมโต๋ ทะเยอทะยานน่ะเนาะ เจียมโต๋คิงพ่อง คิงอันคิงไปฮักเมาบ่าคิงมัน เออ เปิ้นมันดอกฟ้า คิงมันหมาวัดนะบ่าเนาะ มันเปรียบเปยนะเนี่ย เปิ้นว่ากำประชดนะ คนตี้บ่เจียมโต๋ สวยจริงๆ เหมือน สวยเหมือน แป๊ะนะ อื้ม งามเหมือนแป๊ะนะเนาะ เวลาไปยืนโซบนตอไม้ สวยเหลือเกิน เหมือนกับตอไฟลน ถูกไฟลนนั่นแหละ แต่อันนี้ก็จบไปแถมต๋อนนึ่ง เอาแถมต๋อนนึ่งลุงนะ ของแม่แดง รัตนา ดอกตะล่อม แม่ก้าขายเข้าสุกเข้าสาร งัวเลือกหญ้านานตุ้ย นี่ ศรัทธาญาติโยม เหมือนกับเฮากิ๋นเข้านะ ศรัทธา กิ๋นนี่ควรตี้จะเลือกเน่อ อันใดเป๋นจิ๊นควายเผือกก็จะไปกิ๋น จิ๊นงัวจิ๊นควายเผือกเนี่ยมันปิดนะลุงนะ อึ่งนี่ก็เหมือนกั๋นว่ะ นะ กั๋นเฮามีตุ่มโพะเนี่ย ปลาทูเนี่ยไปกิ๋น จิ๊นไก่จะไปกิ๋นนะลุงเน่อ กั๋นเฮามีตุ่มโพะเนี่ยนะ บ่าก่อนนี่อั้นดู บ่าก่อนนี้เฮาเถิงกั๋นไปเกาเขา ก็มันคันยะคัน เฮาก็โพะนี่ บ่าก่อนนี่นะ ตุ่มอีสุกอีใสนะ โอ้ ละอ่อนนี่บ่าก่อนอั้นแต๊ มันตึงแข้งขานี่ มันดีจูดีเอานะ เกาอ่ะ เออ เปิ้นว่า งัวเลือกหญ้ามันนานตุ้ย งัวตี้เลือกกิ๋นหญ้านั้นมักจะบ่ค่อยอ้วนนะ เป๋นกำ เป๋นก๋านเตือนสำหรับคนตี้ชอบเลือกงาน แน่ หนักบ่เอา เบาบ่สู้จ้ะ เลือกงานนะ ได้ทำงานตี้ดีแล้ว มีงานหนักก็บ่เอาแล้วนี่ งานหนักงานหนองก็บ่ใคร่เอาแล้ว งานตี้ต่ำต้อยก็บ่ยอมทำ ทำหื้อบ่มีเงินใจ๊นั่นเอง นี่ หมายความว่ามันเลือกงานอ่ะ ไปงานนั้นก็บ่ดี กำก่อนก็บ่ดี เอาของก็บ่ดี ทำแล้วเจ้านายมันคิงแล้วไปบ่เฮ้ยนะ เอาตรงเวลานะ แล้วก็บ่เลี้ยงเนี่ยนะ เตี้ยกระทิงแดงก็เลี้ยงเฮาพ่องก้า แลงมาก็เลี้ยงไอ้อื้อไอ้เวิงพ่องก้า ไอ้ก็บ่เลี้ยง เออ แต่ก่อนนี้ยามเมื่อลำไยลุงเลิงนี่ ตังป้อเลี้ยงนี่งอกอะ งอกคนงานนะ งอกคนงาน เพราะว่าคนงานมันลู่กั๋นยะ กั๋นว่าแลงมาก็ต้องเลี้ยงเน่อเนาะ เงินทองบ่ใจ้ปี้น้องกั๋น นี่เอาเลยศรัทธาเดียวกันปี้น้องเนี่ย เอาเตอะ เขาหันมาหลายรายแล้ว หลงการไข่มันผิดพ้องหมองใจกันนะ เอาสตางค์กันยืมเด้อ มันถึงผิดมันยะหนุมัน เงินทองนี่นะ ลองบอกแล้วหันหลายเตีย เปิ้นว่าเงินทองบ่ใจ่ปี้น้อง เงินทองนั้นปิ้นของบาดตาหล่อใจ นี่ แม้แต่พี่น้องคานออกท้องเดียวกันออกมาก็ตามเนี่ย ก็ยังมีผิด มีการผิดพ้องหมองใจบาดหมางน้ำใจกันเรื่องเงินเงินทองทองกันอยู่ ดังนั้นควรจะมีคำบอกว่าเงินทองนั้นบ่ใจปีบ่ใจน้องนี่ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องกันเนี่ย เจ้าเตยก็บ่อายเก้ามันเลี้ยงลูกหลายคู่นะ โจยมันพองเนี่ย ถ้าเดิมมันมีก็มันมายืมหมู่พี่หมู่น้อง เอาเขาก็มันหาไหนก็มันได้ไหนอ่ะ พี่น้องก็ไปโตยหาแต่ผิดพ้องหมองใจกันนี่นะ ศรัทธาเนาะ เนี่ย เงินคำกำแก้วนะ จะถูกกัน จะดีกัน จะจืนสู่ จะยินดีสีขา จะอิ่มในกายจังก็เงินทองนี่อ๋อ ศรัทธาญาติโยม ศรัทธา เพราะว่าเงินคำกำแก้ว บัดเดี๋ยวนี้มันหายากมาตึงวันตึงวัน หายากกันมาตึงวันตึงวัน กันได้มาก็เก็บงำไว้เนอะ เวลาเจ็บปินยินอุ่น อ้าว กำหนึ่ง เงินคำมันอยู่ที่หยาก หากไม้มาอยู่ที่เลิกก็แตกอะ นะ มันแน่นอนอะ เงินคำบัดเดี๋ยวนี้ เงินร้อย เงินปันบัดเดี๋ยวนี้ไปหากันง่ายๆอะ หลวงเอ้ย ขนาดคนงานเปิ้นทำงานโฮงงานนะ ซ้ำเติมนะ เปิ้นจะออกบ่ได้ เปิ้นก็เอ็นดู เจ้านายก็เอ็นดู จาก 400 ลดเหลือกึ่งหนึ่ง 200 เขาก็ยังเอาอยู่นะ กันออกไปรับจ้างไปทำงานอย่างนี้นะ ก็เลยเอาอยู่ อยู่ด้วยกันไป ตุ่ตี้ตุ้มติ้มกันไปเนาะ อ้าว เงินทอง เงินทอง เงินคำตี้มันอยู่ที่หยาก หากไม้มาอยู่ที่เลิก ก็หมายความว่า เงินทองมันอยู่ที่หยาก แล้วก็เปรียบเหมือนหากไม้นะ ก็มันย่อมอยู่ที่ลึกๆอะ นี่ อีโล นะ อันนี้ก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีแถมบทหนึ่งนะ บทนี้ก็ โอ้ มีหลายอยู่เนอะนี่นะ เดี๋ยวเกิน เดี๋ยวเกิน ที่จริงนี่เรื่องของ อันตุ๊อุ้ยเหมือนกันนะ หลวงปู่ตุ๊อุ้ยเฮาเนี่ย เปิ้นเอาคติธรรมมันเนี่ย มันปิ้นกินใจเจ้าก็เล็บไว้กำนะ ปิ้นอ่านหนังสือหลวงปู่บุญปั๋น ปุญญธรรมโมเนี่ยนะ เปิ้นแจกยาม เปิ้นแจกยามเมื่ออันทำบุญครบอายุ 90 ปี ปี 63 ปีแล้วเนี่ยกันเนาะ ก็จะดีอะ เออ ก็เอามาว่ามันพุกก็ได้ มันพุกได้เตะธรรมนะ ธรรมตุ๊อุ้ยเหมือนกันนะ เพราะว่าเปิ้นมีเจ้าภาพแม่บุญวงดีเขาเนี่ย หลายๆ ท่าน แม่เพนขาวเตี้ยเขาเนี่ย เปิ้นจะมีการเตะธรรม อันพุกนี้ปิ้นสาธโวซะนะ นะ พุกปิ้นสาธโว ปิ้นน้ำทำมัน สองกำ กำเดียวจบเนี่ย เรื่องโรงพยาบาล ก็เดี๋ยวขอประกาศไปรอบเด้อ แม่จงดีสะพานบุญจากเมืองฝางเนาะ เปิ้นบอกว่า ขออนุญาตแจ้งรายชื่อ เอ้ยดู ผ่านช่องนี้ ช่องทางนี้ ขออนุโมทนาบุญ และก็ขอแจ้งขาน ว่าปัจจัยได้ส่งมอบไปตามเจตนาของนักบุญเรียบร้อยแล้วนะ ของตุ๊ลุงก็แจ้งผ่านรายการเพื่อความบริสุทธิ์เนอะ ไอ้นะ เพื่อความบริสุทธิ์ของสะพานบุญเฮา ที่ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณเนอะ แม่จงดี สายบุญพี่น้อง ปางป้อยพี่น้องไตเนอะ ตำบลแม่คะ แม่แดงปัญญาเนอะ รวมทำบุญกับโรงพยาบาลดอยหล่อมา 40 บาท ยินดีเนอะแม่แดงเนอะ บัวแดงแสลงใจ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน อ่ะ อาฝง เออ อาฝง ไอ้เนาะ อาฝง ชัยพินโย ภาส 100 บาทนะ แล้วก็ป้อน้อยยี่ ป้อหนอยี่ แม่อาม 100 บาท นางบัวเลาพร้อมครอบครัว 50 บาท ป้อเฒ่ากำธร แม่ลูน 40 บาท นายวิเชียร ชัยพินโยภาส 500 บาท ป้อเลา ต๋อน ป้อเลาต๋อน แม่อาม 500 บาท แม่ ป้อหนอยี่ แม่อาม 100 บาท แม่เอ่ย 100 บาท แม่แสงนวล ป้อหลง แม่ไอ นางสาวสายสุดา เด็กชายยี่พัน ยิ่งพันนะฮะ กาวิน 320 บาท แม่อามพร้อมครอบครัว 100 บาท แม่ไอกาวิน 120 บาท แม่อาม กรดคำนะ 100 บาท ปอคำป่า ปอคำเปล่า 100 บาทนะ อันนี้ปางป้อยรวมกันมาก็ได้ 600 บาท แต่ต่อไปนางสายฝน สายฝน ตำบลเวียง คุณหมออินทร คุณแม่จงดี เชื้อกันทา อันนี้ขัวสะพานบุญเนอะ 500 บาท ยินดีเนอะ ปอหมออินทร คุณแม่จงดี เชื้อกันทา แม่ทอง พันอ่อน 100 บาท แม่เขียว 100 บาท แม่ รำจวน อินแก้ว 100 บาท แม่เพน น้องดาว นะ น้องดาว 100 บาท แม่ขันแก้ว ปานหมอก 200 บาท แม่ธัญญารัตน์ กาวี 100 บาท แม่นิพา นะ มูลเทียน ม่อนปิ่น 100 บาท ยอดรวม 1,300 บาทเนอะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมด 2,950 บาท เออ ขอบคุณเนอะ เจิญผู้นักปฏิบัติธรรม โฮมปฏิบัติธรรม ลุกขมูลกรรม ลุกขมูลกรรม ดังตี้โยมแม่จงดีประชาสัมพันธ์ทางวัดมานะ เออ อันนี้ขอบคุณเด้อแม่เด้อ ขอบคุณ ได้ประกาศไปเป็นตี้เรียบร้อยนะ แม่จงดีสะพานบุญเฮาได้เขียนมาเนาะ เขียนมาตังหลาย ตุ๊ลุงก็อ่านไปต๋ามนั้นเด้อ แม่จงดีฟังกั๋นอยู่ ตังปี้น้องไต ตังปูนโด ปางป้อย ไมซุงค่า ไมซุงค่า วันนั้นก็ได้ยินอยู่ก้า ตุ๊ปีโอเปิ้นออกรายก๋านนะ ตุ๊ปีโอเปิ้นอยู่วัดใหม่เชตวัน ตุ๊ปีโอนี่เปิ้นมาอยู่ตั้งแต่สมัยเป๋นเณร เปิ้นดูแลครูบาวังเนอะ เปิ้นเป๋นรองเจ้าอาวาสนะ เปิ้นต้องทำอาหารหื้อครูบานะ กันใผนิมนต์ไปต๋อนเจ๊า เปิ้นบ่ลำจะได้ไป เพราะว่าเปิ้นจะต้องทำอาหารหื้อครูบาวัง ครูบาวังก็ 80 ป๋ายแล้วนะ ศรัทธานะ หูต๋าเปิ้นก็บ่ค่อยดี ตุ๊ปี ตุ๊ปีโอเนี่ย เปิ้นก็ใจ๋ใส่ดูแล โอ้ ดูแลต้านผู้เฒ่า แล้วเปิ้นก็ไป อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ เปิ้นก็ว่า ปากกยอก็มีแล้ว ภาษานะ ปากกยอก็มีแล้ว ปากกยองก็มี ปากกยองก็มีแล้ว ยังปี้น้องไตนะ เอาปี้น้องไตเข้ามาแถมนะ เอี้ย ตุ๊ปีโอเปิ้นก็มาออกรายก๋านนะ ใหม่ๆอยู่เนอะ ศรัทธา ใหม่ๆอยู่ แถมหน่อยก็โทรไปก้าเนอะ โทรไปหื้อกำลังใจ๋ไปก้า ไมซุงค่า ไมซุงค่านะ เปิ้นนั้นอยู่ต๋ำบลยางครามเนอะ ต๋ำบล เฮ้ย แม่นกั๋นเนาะ ต๋ำบลยางครามแม่นเนาะนะ ในความดูแลปกป้อง ในความดูแลปกครองของอาจ๋ารย์พระครู เจ้าคณะต๋ำบลน่ะนะ อาจ๋ารย์ ต้านพระครู เนี่ย ก็มันจะลืมก็ลืม สุมาเนี่ย ฉะนั้นก็ เวลาว่าเปิ้นออกรายก๋านก็หื้อกำลังใจ๋เปิ้น เปิ้นจะมาวันจันทร์เนาะ ชั่วโมงตี้สองก็คือตั้งแต่ตี 4 ไปชั่วโมงหนึ่ง อันนี้ก็ปี้น้องไตก็มีกั๋นหลาย เปิ้นมาฟังกั๋นเนี่ยนักนะ ศรัทธา แม่คำเขานะ แม่คำเขาตางเมืองฝาง ปี้น้องตางเฮานี่ก็ อุ้ย ดอยหล่อนี่ก็ เวลาว่าดอยน้อยนี่นะ เปิ้นมีงานนะ เปิ้นมากั๋นเป๋นจุ่มเป๋นหมู่ลง ปาลูกปาหลานมา เปิ้นมาทำบุญก่อนนะ มาทำบุญแล้วก็เปิ้นก็ไปไหว้พระธาตุกั๋น จูงลูกจูงหลานมาเนี่ย มาเป๋นจุ่มเป๋นหมู่เนอะ ปี้น้องไตนี่นะ ไปตางปูนหั้นนะ ตางเหล่ายาวปูนนะ ป้อเล็งต้าแม่เล็งของเขานะ สู้จริง อันนี้นี่ปวดโต้ เปิ้นมาอยู่แต่หึงอ่ะ แต่มื้นอ่ะ เวลาว่ามีก๋านมีงานเปิ้นตางวัดตางวานี่ ฮับสังก่อนเปิ้นก่อนนะ แม่เล็งของเขาเนี่ย เออ แล้วก็หลายตี้เนอะ ปี้น้องเปิ้นมาขุดทองนะ เอาเข้า เอาเข้าซะนะ โฮงหลวงพ่อเนี่ย ปี้น้องไตโดดถ้าใครถึงโมน่ะนะ ตั้งแต่โครงสร้างตางปูนพ่อง แล้วก็สาปูนก้า แม่ยิงเนี่ย เน็ตเลิฟโหว่ะน่ะ เออ แม่ยิงนะ ปี๋หยังน่ะ เฮาก็บ่ฮู้จัก ถ้าดันเน็ตมาได้ ไอ้นั่น ถ้าโกเมว่ะน่ะ เมมันอู้ลับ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  เหมือนเปิ้นอู้กำเดียวน่ะ ถ้าโกเมว่ะ เอาละบ่ ศรัทธาญาติโยมมาเปลี่ยนกั๋นเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศกั๋นเนาะ เปลี่ยนกั๋นอู้พ่อง ตุ๊ลุงไข่มดเฝ้าแล้วนะ เออ เอาไว้ผู้ประกาศเนาะ ถนอมเสียงอ่ะเนาะ ใผจะโทรมาแถมกำรอบสุดท้าย อย่างตุ๊ลุงว่าน่ะ ปันโอกาสหื้อหลายพ่องนี่น่ะเนาะ รอบสองก็ได้ 089 955 6506 นี่ ตุ๊ลุงมีหยังก็ว่าไปเลยอะเนาะ เนาะ มันผูกกระต่างใจดีๆ วันนี้ก็มาตกมาแต่งอาจ๋ารย์พระครูไปก่อน เปื้อเบิ่งหื้อศรัทธาได้เหงากั๋นเนาะ เปิดโอกาสหื้อบรรดาเจ้าปี้นายน้องเฮาได้ทักทายกั๋นเข้ามา เช็คคืนเช็คสาย เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง โยมพิสมัยเนาะ เจ้า วันนี้ตุ๊ลุงเอาใจอิจฉาน้อง แกงสะเลเจ้า แกงสะเลตุ๊ลุงฮู้จักก่อ เออ เออ ได้กิ๋นก่ะ แกงสะเลน่ะ ลำนะ เหมาะก่ะ ของกิ๋นปื้นเมืองเฮาเหรอ แม่น้องไปซื้อกาดเจดีย์อ่ะ วันนั้นซื้อกาดแถวบ้านเฮา ลิตร 25 ลิตรน้อยน่ะ อันนี้ไปซื้อกาดเจดีย์ ลิตรใหญ่ๆน่ะ ลิตร 25 ซื้อมา 4 ลิตร อ๋อ สักคำ เออ ลำดีแล้ว เจ้า น้ำมันก็ล ำ เออ พระเขา แต่ว่าแต่ละคนก็มากันบ้านเนี่ย มากันหมด พวกนี้ยังแควนหน่อย มันได้แฮมกิน เพราะว่าพวกวันศีลเนาะ มันถ้าสมมติว่ามันถึงเวลามันจะออกเนาะ มันออกเป็นเวลาดู มันก็อย่างงานพักฮี่อะกะ น่ะ มันถ้าอยากเฮ็ดหอมนั่นเนาะ จอสลิมมันเนาะ ได้ ได้ จอสลิมกับปุ๊สุนบุญน่ะ มันกูจับมันมีในกาดนี่เนี่ย โอ้โห อันมันจอนะ มันดี ของคุ้มนี่เป็นยานะ บำรุงตับ ใช่ แต่คืน แต่เจ้าเป็นพระครูอย่างนั้น เจ้านี่พระครูธนอาจจ้ะ พระครูสังฆรักษ์ธนอาจรัตนสิริ เปิ้นอยู่วัดหริการามนะ ตำบลสันตุนทง ละปูนเนี่ย กะเปิ้นมาเตะธรรม ว่าฮู้จักเปิ้น ก็จะโทรก็ยังเห็นหน่อย แล้วปีนั้นเปิ้นบอกเบอร์โทรกับ ฟังอยู่ ฟังแว่นเนาะ เจ้า ฟังแว่นเนาะ เจ้าว่าฟังนะ ดี เจ้า ขอบคุณ คนที่ฟังในลักอะ คือลุงฟังเหรอ ฟังกะ ฟังจนจบอะ อ๋อ มันเนาะ ฟังจนจบกูทันอะ แต่บุญสมจะฟังกับท่านพระครูอภิวัตร แล้วก็กับท่านพระมหาหยังก็เนี่ย ตัวลุงขี้ลืมนะ ชื่อเปิ้นเหมือนกัน เปิ้นอยู่ป่าแฮวบ่ เปิ้นปฏิบัติธรรม เปิ้นจ่าย 3,000 ตัวลุงไป เดี๋ยวมันจะกลัวกันแล้ว มันฟ้าวนะ เอา ขอบคุณโยมพิสมัยเด้อ อ๋อ นมัสการ สาธุ สาธุ มันเป็นลูกไผ่หน้า มาตักกันเนาะ เจริญปอน กราบนมัสการรอบสองครับอาจารย์ โอ้ หลวงพ่อ ผมมา ต่อเนื่องคุณพิสมัยแล้วกะ สแลเนี่ยมันมีสองพันธุ์เนาะ สแลมนฮ้องสแลป้อม คนเคี้ยวคอนเคี้ยวว่ากินแล้วบ่ลำแข็ง สแลเจ้าแล้วยังแข็งกันหน่อย แกงใส่หมูบดก็ได้ ใส่ปลาแห้งก็ได้เนาะ แต่ได้อยู่อะนะ ถ้าปลาแห้งปลาสวาย ถ้าตุ๊ลุงกินได้นะ ต้มไส้ข้างอย่าง สะแลยาวมาแกงเข้าไป ใส่มะเขือส้มนิดหน่อย ถ้าใส่มะขามสุกสมดก็หลวง มันหวานหวานเนาะ หวานหวานส้มส้ม ส้มส้มหวานหวาน มะขามสุกนี่นะ รสชาติจะกระลมกระหล่ำในลิ้นใจหวานเนาะ ตะกี้ได้ยินศรัทธา อันที่เปิ้นโอนเงินเข้าบัญชีสร้างโรงพยาบาลหน้อยๆ เนาะ อันเดียวตุ๊ลุงก็ดีปันปอนอะ แต่ตุ๊ลุงนี่ก็จะปันเขาไปหน่อย ปันปอนน่ะ เปิ้นก็แม่โชคดีเขาหลายๆ ท่าน กำเมืองกำ อู้เนี่ย ปอนกำเมืองกำอู้เนี่ย คือทุกท่านทุกคนที่บริจาคเนาะ จะไหนก็ได้อะ พยาธิพยามทั้งหลาย เคราะห์กรรมเวรอันใด หื้อป้นไปเหียเนอะ ด้วยจิตเจตนาดี จ้วยกันแป๋งโรงพยาบาลให้สุดยอด ถ้าเรามีบารมีนักๆ เหมือนครูบาอาจารย์ โตแต่ก่อนยกตัวอย่างของดีเนาะ อย่างนั้น หลวงปู่แหวนเนาะ เพิ่นสร้างตึกสงฆ์องค์เจ้า ตึกคนเจ็บ แต่ก็ 100 ล้านเนาะ แล้วไปทางอีสานก็หลวงปู่ทวด ต้องใช้สุภาพเถอะ หลวงปู่ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณกะ เจ้ากะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธเนาะ นั่นเปิ้นก็บารมีแฮงเนาะ หอมนครนอนเป็นอย่างผม ถ้าเวลาผมไปตรวจอย่างร่างกายก็ดี ไปฮับยาที่หมอ แล้วเสด็จก็ดี ผมก็จอมทุกบริจาคทุกครั้งอะ 100 พ่อง 50 บาทพ่อง 20 บาท อะจ้ะ ก็อธิษฐานให้กับทุกคนที่มาอยู่โฮงยาอย่างลุงว่านะ แต่ที่ผมก็อู้บ่นานกำ ถ้าตุ๊ลุงป่วยอาพาธเข้ายา อย่าไปเอาอย่างมาเสียบเลยเนาะ ตายก็มาตายเถอะ มันมาปั๊มหัวใจ เสียบสายยาง มันลงเอา เอาให้ตายก็รีบตายเนาะ กึ๊ดหากับวัดอย่างเดียวได้ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อ คุณแม่เนาะ คุณครูบาอาจารย์นี่ เอาหมู่หื้อเผื่อไว้ตั้งเงินแล้วนะตุ๊ลุงเนาะ ครับ มันบ่แน่นะ วันนี้อาจารย์พวกตายก็มีเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ตายไปเลย อย่าไปป่วยเมินนะ แต่เขาบ่ป่วยเมินเนาะ ถ้ามันมาถึงกรรมถึงเวรก็เว้นได้เนาะ ขอบคุณศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเนอะ ที่มีได้เจิมได้น้ำก็ดี ที่อนุโมทนาสาธุ ที่อยู่ทางบ้านก็ดี ที่ช่วยกันบริจาคหอมสร้างโรงพยาบาล ขออนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยนะ สาธุ สาธุ อย่าลืมนะ กินตามฤดูกาลเนอะ สะแลป้อม สะแลยาว สา ธุ สาธุ ขอบคุณหลวงพ่อมานิต ถาวโร หอมบุญ หอมบุญรอบสอง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ แม่หลวงอะ เจ้า แม่หลวงสายฝน หนองผาขาว มาแล้ว เจ้า ที่เปิ้นจะออกมันนึ่ง พระมหาสมชาติ สมชาติ สมชาติ แต่มาจีนเหมือนกัน แต่ก็ ตุ๊ลุงมันลืมอยู่ว ่ะ ที่ลุงกับเล่นลุงเดียว เจ้า ดีกะ ดีกะ เจ้า เปิ้นจะสัมภาษณ์กันเนาะ ว่าไงก็ลุง พระมหาสมชาติ อ่ะ เขียนไว้ก่อน เจ้า ขอบคุณแม่หลวงหลายๆ เจ้า โอ้ บุญฮักษาเด้อ ไม่กัดเด้อ สาธุ โอ้ เจ้า ไม่กัดเจ้า เนี่ย เอ๊ะ กะปีหูสองน้องหูหนึ่งเนี่ย ป๋องม่ำเดียวเนี่ยฮะ เปิ้นบอกอ่ะ อาจารย์มหาสมชาตินี่ เปิ้นก็อยู่ปุ้นน่ะ ที่ พุทธทาสภิกขุ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่บุญปันนะ แม่สมพัด ใช่ แม่พินป่าแดดเจ้า โอ้ แม่พิน แม่พิน ขอโทษ ขอโทษ แม่พินป่าแดด ฟังเจ้าแล้วกะ ใช่ ฟังอยู่นะเจ้า โอ้ ดีกะ ป่าแดด เจ้า ในเมือง โอ้ ขอบคุณแม่พินหลายๆ เด้อ เจ้า ไหว้สา โอ้ สา เจ้า แม่พินนี่เป็นน้องของแม่โนนเนอะ แม่โนนก็ ลูกเปิ้นอยู่เนี่ย ที่จอมตองเนี่ย เปิ้นมีร้านขายสังฆภัณฑ์ เกรียงไกรเอกอะ สังฆภัณฑ์ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้า แม่ลิ แม่ลิ เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า โอ้ ฟัง เขาโทรมาก็ม่วนดีแต๊ตุ๊ลุง เปิ้นโทรมาก็ม่วนดีกะ หลากหลาย โอ้ย ฟังคิดเนาะ เจ้า เวลาเหลือหลายอยู่ เปิดโอกาสให้เปิ้นได้แสดงความคิดเห็นมาอีกอะ เจ้า หลวงพ่อมานิตก็บอกแล้ว เจ้า สะแลมีสองอย่าง ฟังเพลงดีนะเจ้าตุ๊ลุง ขอบคุณเนอะ แม่ลิ เจ้า โอ้ สาธุ เจ้า แม่ลินี่เหนียวแน่นแต๊ๆ เปิ้นเป็นฝั่งตั้งบ้านหุงเนอะนี่นะ ตัวแทนพี่น้องบ้านหุง พี่น้องลองเจอกวาวดู เจริญปอน ไหว้สาครับ น้องเบลรอบสอง ครับ อันนี้แม่พรมาหรือยังครับ แม่พรร้องวัวแดงอะครับ ยัง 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 ก็เดี๋ยวก็มากะ ก็เดี๋ยวก็มาเนอะ อ่านพรด้วยกันเนอะ แต่กะ ลูกหลานคิด ยายพรอะ ลูกหลานคิดถึง นะ ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ แล้วก็โยมพรโดย เปิ้นจึงมาโดยกันเนาะ อาจารย์นิพนธ์โดยอะ เดี๋ยวก็มาเนอะ เดี๋ยวก็มา ยายพรเด้อ น้องเบลเปิ้นเจิญแล้วหั่น ครับ ขอบคุณน้องเบล สาธุ อ้าว สายต่อไป มีผิดมีภัยอย่างนั้นลงเนอะ ฟังกันไป เจริญปอ น ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ว่าแม่พันธุ์บ่ เจ้า โอ้ ไหว้สา แม่พันธุ์นี่มื้อนั้นได้โทรมานะ แม่พันธุ์ เจ้า ฟังอยู่ ป่าบง เจ้า ท่านลุง เวง ป่า บง ตึงละ มันเตรียมโทรบัดนี้เจ้า อาจจะฟังเนาะ เจ้า ฟังเจ้าแล้ว กัน บ่หนาวแล้วนะ บ่หนาว บ่หนาว เจ้า พอดี ฟังแต่ เจ้าละ บ่หนาว พอดี ฟังตึงวันนะ ฟังกู้ตนกู้องค์นะเจ้า เจ้าก็ไม่ได้โทรเจ้า เจ้าก็ฟังแถม คืนพุธก็ฟังแถมเนาะ เจ้า แต่คืนก็ฟังนะ อาจารย์เน้นหลัก แต่กะ อาจารย์เน้นหลัก เจ้า เปิ้นมาเล่าเรื่องทรพีทรพาโมนได้ เรื่องควายได้ เจ้า ที่ปิ้นไปปิ้นมาของอันสุมปอยอะกะเนาะ เจ้า ทรพีทรพาโมนดี เจ้า ขอบคุณแม่พันธุ์ เจ้า สาธุ สาธุ โอ้ แม่พันธุ์เนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เปิ้นอยู่อันปุ้น ป่าบงเวงเนาะ ฝางเจริญปอน มาที่ด่านเจ้า มาแล้ว ยายพร ยายพร ร้องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ ได้ยินน้องเบลว่า เจ้า เปิ้นเล่าขวัญตัวเก่าอะน่ะ เจ้า เจ้าเนี่ย โทรไป เรียกว่าพระครูนั่นน่ะ แน่ ก็เปิ้นออกนกมายามแลกันน่ะ มันเสียงยองกับเสียงลาวมันจะเหมือนกันเนี่ย เอ๊ะ คนเฒ่านี้ยังได้แฮะ ยายโทร ยายเอาเบอร์โทรพระครูนั่นโทร ร้อง เลย เป็นใจซะแล้วมั้ง เป็นตู้ลื้อเอ้ย เอาลูก เป็นตู้ลื้อไป เอ้ย เขาอยู่ด้วย อย่างนี้ แล้วพระครูอย่างอยู่หั่นน่ะ ฮะ ไอ้เจ้าเนี่ยพระครูอย่าง โอ้ มาเจ้านี่ก็พระครูอภิวัฒน์นะกะ เจ้านี่นะ แม่หลวงพรฟังตอนใด วันนี้มันไปตอนใดกะ เดี๋ยวนี้อยู่เฮือนหากะ ฮะ เดี๋ยวอยู่เฮือนหากะ เดี๋ยวนี้อยู่ป่าตานนี่อยู่นี่ โอ้ อยู่ป่าตานบ่อยู่แต๊ ไม่ได้ไปโลกมดแดงเนี่ย นั่นเนาะ ใส่แมสเด้อ บ่ลืมเด้อ ใส่แมสเด้อ ฮะ ยายพร จ้า แล้วตะปิ๊กมันใด ไหน ตะปิ๊กมาบ้านนะ อาจารย์ก็จะไปว่า ว่าไปถอดเสื้อศพเนี่ย เสื้อศพครูบาเนาะ ศพที่เจ้านั่นน่ะ ศพครูบา แต่ ผมไม่ได้สั่งได้หรอก อยู่มาก็ได้หรอก ไม่เอาอ่ะ ก็ ตกลงมีรถอ่ะ ไม่เลยล่ะ ก็ห้อยแว่นไปมาเลย ห้อยแว่นไว้ โอ้ เป็นหยังแล้วเด้อ อนุโมทนาบุญเด้อ ยายพรเด้อ ไม่ได้เอาควันเอาอย่างมา พ่อผมปัดจัดตีที่บ้าน เป็นหยัง มันจะหนาวแล้วเดี๋ยวเนาะ จ้า เอา ขอบคุณยายพรหลายๆเด้อ พวกเจ้าโทรมาแถม เจ้า พวกเจ้าโทรมาแถม บุ้มแรงก็มาอยู่ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่สมพัดบ่ สบเตี้ยเจ้า แม่บุญปัน แม่บุญปัน สบเตี้ย แม่บุญปัน ฟังเจ้าละกะ เจ้า แม่บุญปันนี่ฟัง ก็ไม่เจ้ามาต่างเจ้า ดีแล้วกะ ปัน สบเตี้ย ฟังอันคืนวัด อันเนี้ยเนาะ วัดห้วยตองสักอะเนาะ เจ้า ห้วยตองสักแล้วเจ้า อ๋อ ชัดเจนอยู่เนาะ ตุ๊ไปพอนากบอยู่นี่ ชัดเจนอยู่เจ้า หนองอาบจ้าง นากบ หมู่นั้นได้ฟังหมดอะนะ เรา เจ้า ปุ้นอาจ บ้านล้อง หนองปลาสวาย หนองศูนย์ หนองเจริญ เจ้า หมดแล้วเจ้า มาได้ยินหมดอะเนาะ ได้ยินหมดแล้วเจ้า พวกเจ้าบ้านหงลุงลี่ เจ้า โอ้ วันนี้ไปทางใดก็แม่บุญปันเนาะ ไปเจ้า เออ อยู่หออยู่เฮือนน่ะดีแล้ว ขอบคุณแม่บุญปันหลายๆ สองวันแล้วเจ้า พวกเจ้าก็ฟังแถม เจ้า ขอบคุณเด้อ เจ้า แม่บุญปันก็ตัวแทนพี่น้องตังเนี่ย สบเตี้ย โตเหนียวแน่นแต๊ๆ เจริญปอน เจ้า โยมพรกะ เจ้า มาแล้ว มาแล้ว โยมพรเจ้า ก็ติดละกรรมมาเจ้า หลังยายพรนะเจ้า อ๋อ มันหลุดไปเอง เจ้า ไปปีนเหนือก็มา มันได้ก็ได้ ป่า เจ้า เศร้า ยาย พรนี่มันไปไหนกะเจ้า เพิ่นไปบ้านหลานเพิ่นนะ แล้วก็บ่จะไปเสียศพครูบาอยู่ไอ้ดอก อ๋อ บ้านหลานเพิ่น เจ้า ก็ชีพจรลงเท้าเนาะ ยายพรนั่น ปวดหูปวดตาพองแล้วก็เดี๋ยวไปลืมใส่แมสอีกอะเนาะ คนเฒ่ายะ จ้า เอิ้นก็ยายน้อย บ้านดอนหลวงเนอะ เออ เออ แม่นเนาะ วันที่ 30 มันให้ไปปะกันเนอะ ที่วัดพระบาทนะเจ้า เออ เตกะ จ้า หลายๆท่านโดยแม่สายทองโดย เจ้า เอิ้นไป เอิ้นไปเด้อ แม่สายทอง เป็นหยัง เพิ่นฟังอยู่ เอิ้นไปเลย จ้า แม่สายทอง หลายๆท่านน่ะ ไปโดยแม่สายทอง แม่น้อย แม่น้อยก็ อันศรัทธาวัด อันดอนหลวงแหมจะหลาย จ้ะ ปู้นแทนดอน บ้านกอก แม่ศรี แม่พันธุ์เขา แม่จันศรีเขาเนาะ แม่พันธุ์เขาตางปู้น จ้ะ ตางบ้านกอก จ้ะ บ้านหวายเนาะ แม่ต้อยอภัยก็ตึงอยู่ตีนได้หั่นนะ ครั้งเดียวก็ แม่ต้อย มาวัดพระบาท ก็วันละหลายเที่ยวจ้ะ อ๋อ แต่กะ จ้ะ แล้วก็มา แล้วก็ลุกเจ๊าแล้วเนาะ แม่ต้อยอภัยนะ โอ้ เพิ่นลุกเช้า ตี 2 ตี 3 เพิ่นก็ลุกแล้วจ้ะ เพิ่นคักจ้ะ ซื้อรถเครื่องมาใหม่นี่ ซื้อรถเครื่องมาใหม่นี่ เขาเกละวันนี้ก็เบิ้ลกับปตพุทธกำแพงพินิจจัง ยังหัวตุ่มเข้าไปนี่ ตึงคนตึงรถ อยู่คนละตีละตา จ้ะ โอนคอยนะ มาอยู่ดีมีสุขกันเด้อ ป้าต้อย พี่ต้อย จ้ะ เดี๋ยวเป็นปะกันจ้ะ วันที่ 30 มันยมไปเจ้าจ้ะ อ๋อ ตามนี้ก็เจ้า ดีแล้ว ขอบคุณเด้อ เดี๋ยวตุ๊ลุงเลยนะเจ้า ตุ๊ลุงไป เจ้า ได้ก็ได้แล้วเจ้า โอ้ ขอบคุณ ก็ตุ๊ลุงกับสิทธิ์เก่าเด้อ อยู่ในหั้น 70,000 แล้วนี่ จ้า อยู่ครับ อัน มันมีคนหลายคนเพิ่นถามว่า ตุ๊ลุงจองหรือเป็นคนจะหื้อ แต่โยมก็บอกว่า พ่ออาจารย์ล้านน่ะ อาจารย์ล้านหื้อแต่ตะอันนะตา แต่ว่าเอี้ยกะจ้ะ โยม พอเฮามาอยู่ จ้า เป็นกำลัง ขอบคุณนะ จ้า สาธุ ขอบคุณโยมพรหลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเด้อเจ้า พรุ่กก็ โทรมาแถม พรุ่กก็โทรมาแถม เอามันอยู่ตั้งแต่สมัยอันแม่แก้วเขาเปิดดู แม่ของกำนันทองคำเขาเปิดดู เขามากับลุง เขารู้จักตุ๊ลุงแหละ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับหลวงลุง อ้าว สามเณรเอาลักษณ์ปัญโยนันท์มาแล้ว ครับ แม่นั่นเนอะ ตะกี้ อ่ะ มากันเกือบครบละ เพราะว่าจะเป็นน้องเบี้ยว เพราะว่าจะเป็นโยมพร ยายพร ติดกันมา หลวงพ่อมานิดก็มาละ หลวงพ่อนิพนธ์ยังบ่มาเตื้อ เดี๋ยวอันนั้นก็ เดี๋ยวบ่ทันได้เก่งอยู่หั่นนะ ครับ หลวงพ่อนิพนธ์ก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาได้อะเนอะ นิมนต์เนอะ กำลังใจหลวงลุงเสมอนะครับ แล้วก็กำลังใจทุกเสียงทุกสายนะครับ ดีแล้ว ดีแล้ว โธ่ ครับ ผม ขอบคุณหลายๆ ครับ เด้อ ครับ อันนี้ก็สามเณรเอาลักษณ์ปัญโยนันท์เด้อ วัดสันเมิง คืนแล้วเฮาก็ฟังเปิ้นจุนจบทรพีทรพา ฟังภาษาเจ้า พรุ่กเปิ้นก็มาแถม ฮะ วันฮือกันเนาะ วันฮือ นี่แม่อยู่ไหนแม่ โยมแม่บัวคำ ตาจาง เวียงหนองหล่องเจ้า โอ้ แม่บัวคำเนาะ เจ้า แม่บัวคำ ตาจาง เวียงหนองหล่อง บัวคำ ตาจาง ฟังเมื่อคืนก็ เช้าเถอะ ฟังก็เช้าแล้ว ฟังในวัดสมุงออกบางเมือง พรุ่กก็มาแถม พรุ่กก็โทรมาแถม เจ้า ฟังตุ๊ลุงอู้ตลกก็ใคร่หัวต้อย อ่ะ ก็แต๊พ่องเล่นพ่องกันเนาะ เอาอกเอาใจกันเนาะ พรุ่กนี้จะมี พรุ่กนี้จะมีกำแต๊เนอะ พรุ่กนี้จะมีธรรมตุ๊อุ๊ยเตด พรุ่กเจ้านะ พรุ่กนี้จะเตดนำเตดธรรม เจ้า ต่างงาน เจ้า เจ้าผมได้โทรมาสักคำมาเจ้านะ เจ้าก็โทรมาตอบไม่เป็นหยัง สายมาตึงกว้าง ตุ๊ลุงเปิดกึ่งชั่วโมง พรุ่กแลงก็มาอยู่ เจ้า กำลังใจด้วยเนาะ ขอบคุณเด้อแม่บัวคำเด้อ ตาจางเวียงหนองหล่อง สาธุ เจ้า อันนี้โซนใต้เนอะ โซนใต้เนาะ โซนใต้แต๊ๆ ก็ว่าแม่ลี้ แม่ลี้ห้วยโทก เจริญปอน ไหว้สาครับ ไหว้สาครับ วันนี้ฟังตุ๊กปี้เน้นรัก แล้วก็วันศุกร์เขาก็ได้ฟังกันแหมเนาะ นั่นกะ วันศุกร์ก็จะได้ฟังตุ๊กปี้เน้นรักแหมเนาะ วันนี้ได้ฟังตุ๊กปี้เน้นรักแล้วก็ชื่นใจด้วย วันนี้นะ ขอบคุณเนอะที่โทรมาหาตุ๊ลุงอะ ตุ๊กปี้เน้นรักอะ สาธุ 089 955 6506 โทรมา เหลือเวลาทำ 10 นาทีนะ ศรัทธาเนาะ โทรกันมาได้ ศรัทธาญาติโยม ตี้ว่าอยู่ตังใด จอกใดหม่องใด ตังบ้านธิมันได้ยินหอ ตังหรือโลงเขา ก้า ตังแม่สุภาลักษณ์ แม่อำพรห้วยโมง ตังหนองไซ ได้ยังปุ้นน่ะนะ ตังสีโบบานบุญรู้ ตังเสาหินสีโบบาน หรือตังปุ้นนะแม่ ปุ้นอ่ะ แจ้ห่มลำปาง แม่ตา แม่ตาในเขา แม่สงเงียมเขาน่ะ แม่ฟ้องปงดอน หรือว่าตังเวงป่าเป้า นี่ เวงป่าเป้าเพิ่นฟังตังออนไลน์นะ ศรัทธาเนาะ 490 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า แม่สมภาดา โอ้ เจ้า แม่นแล้ว ว่าแม่สมภา ติดแล้ว นึกว่าบ่ติดแล้วเนอะวันนี้นะ ติดกะ พยายามแต่เวลาความเป็น ฟังตั้งแต่เช้าแล้ว มารอบหนึ่งอะ โทรบ่ติดเลย ก่อน ถ้าว่ากันวันโทรบ่ติดนี่ ก้านน้องเบลกะ ขนาดเปิ้นบ่หันนะ เปิ้นโทรมาสามรอบเนาะ นักข่าวดู เออ นักข่าวดู มือถือเขาเปิ้นมันพิเศษนะ ยายพร ยายพรก็มาแล้วเนาะ ยายพรก็มาแล้ว เดี๋ยวยังอันพระอาจารย์นิพนธ์อะนะ ตึงหลวงตึงหลายอะ มันจะว่าการคุณ เฮาหมดนี่ มีตึงหลวงตึงหลายที่เปิ้นพยายามเต่งมาเนี่ย โอ้ย มีหลายเด้อ แม่จันเลื่อนใสก็ยังมา มีอยู่ มีอยู่ ไปเฝ้าอ่อนทอดถอยเตอเนาะ ตุ๊ลุงมันจะได้เมมไผ มันจะได้ล็อกไผนะ เปิ้นมาคนเดียวเปิ้นนะ ตุ๊ลุงก็จัดรุ่นให้ที่เปิ้นได้มาเด้อ โอ้ เปิ้นก็ซ้ำคอง เปิ้นก็มา เอาตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ เจ้า ตังดอยซิว พี่น้องตังดอยซิวดูฟังกันอยู่ เออ ลุงทอนนี่มาได้ เออ นั่นกะ ลูกศิษย์ลุงทอนนำคุณน่ะมีนะ แต่มันร้องเพลงม่วนดีนะเจ้า จ้อยซอก็ม่วนดี เออ จ้อยซอก็ได้ แล้วก็ปอบุญมีแถมน่ะ สมยศ ทัศนพันธ์น่ะ เมืองกลาง เจ้า ขอบคุณแม่สมภาคเนอะ สาธุ โอ้ ว่านี่ ว่ามีแผวหนองแหย่งปุ้นแหน่ เปิ้นมาเนาะ สันนาเม็งหนองแหย่งนะ เจริญปอน เสียงดังฟังชัดเนาะ โอ้ แม่ค้ามา แม่สุงค่า แม่สุงค่า แม่ค้าบอก เสียงดังฟังชัด วันนี้ วันนี้ผี มาวันนี้หา แม่ แม่ แม่อยู่ไหนก่อนแม่ ฮะ แม่อยู่ไหน ก็อยู่หนองแหย่งเนี่ยค่ะ อำเภอเวียงสาย แม่โทเนี่ย โอ้ แม่ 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 แม่หยังก่อน แม่ค้ามา เออ ตุ๊ลุงว่า ผีควายก็มี แม่มันไก่ เออ แม่นกะ ผีควายมีนะ เออ ฟังนะ ตุ๊ลุงฟังนะ ฟังหมดเลยอ่ะ โถ น้ำบุญดอกขวัญกันอ่ะ เป็นแม่ก็ฟังอ่ะ เออ ตุ๊ลุงอยู่ว่าอย่างนั้น ได้ยินหมดแล้ว จักเทื่อมันก็บ่ได้โทรเดี๋ยวเจ้า โอ้ ดีกะ หนองแหย่ง แม่หยังก่อน แม่ชื่อหยังก่อน แม่หยังก่อน แม่บัวผันมา เออ แต่แม่บัวผันมาอยู่หิมปากน่ะ ตุ๊ลุงก่อน แม่บัวผันหนองแหย่ง ชอบฟัง ฟังกู้ตนกู้องค์นะ ก็ฟังกู้ตนกู้องค์นะเนาะ เป็นกำลังใจเยอะๆ ตุ๊ลุง ขอตุ๊ลุงอยู่บนเดี๋ยวนั้น อยู่ได้ 120 นะ โอ้ สาธุ สาธุ พุทโธอมตะเนาะ นิรันดร์กาล แม่บัวพันก็เหมือนกันเด้อ อยู่อายุมั่นยืนยาว 120 คู่เขาวัสสาเด้อ สาธุ สาธุเด้อ โอ้ ผู้ก็โทรมาแถมนะ สาธุ โทษน้องแยงมาแล้ว ดีใจเด้อ เดี๋ยววันสันน้ำเมงจะมาทำละ เจริญปอน ใหม่สูงค่ะ ตุ๊ลุง เอ้า แม่คำมาแต่แล้ว เจ้า ว่าผิดไปหน่อย แม่คำวันนั้นโทรมาหาตุ๊ปี้โอเหรอ เจ้า วันนั้น สายแหลกเลยเนาะ เขาโทรอยู่หรอ เจ้า โทรสายแหลก ว่าหาฟังมันอะไรเจ้า น่ะก๊ะ โอ้ ก็ตุ๊ลุงก็เคยเป็นจะดีนะ ตุ๊ปี้โออ่ะ เจ้า ชื่อเป็นแต่ยี่เฉียงกันเนาะ ชื่อยี่เฉียงนะ เนี่ย เพราะว่า โอ้ วันนั้นสนุกขวายหน่อย ให้เปิ้นยัง เพราะว่าเปิ้นเนี่ยเป็นแหล่งที่ว่าชุมชนของพี่น้องไต เปิ้นว่าทำบุญไปหั้นหมด ปอยหลวงปี๋แล้วตุ๊ลุงก็ไป เสียท่าไฟฟ้าดับอ่ะ ว่าตอนครัวตานกำลังเข้า ไฟฟ้ามาดับ เปิ้นว่า โอ้ย ครัวตานกำลังจ่อเข้ามา ตามเตียนกันน่ะ วัดใหม่เชตวันน่ะ โอ้ย พี่น้องไตหมด วันหกนี่ก็เป็นน้องคนต้านนะจ๊ะ คนไตอ่ะ จะล้างต้านกองหลวง ต้านเข้า ต้านเนี่ยท่าน ประเพณีเปิ้นเนาะ เดือนห้าเป็งเนี่ยนะ เจ้า เดือนห้าเป็งน่ะ ดีก๊ะ ตอนละอันจะแปลงขนมยังได้แปลง ตั้งแม่อาม เขาบ้านฮู้จักเหรอ ตั้งปางปอยอ่ะ ปางปอยฮู้จักอยู่เจ้า อ๋อ ดีก๊ะ อ๋อ ดีก๊ะ ไปวัดที่วัดพระบาทบนผาใหญ่เนี่ยก็จะมา ผาใหญ่ แม่นละ ปี๋หน้าป๊ะกันแถมก๊ะเนอ แม่คำ ปี๋หน้านี่เราดู ป๊ะกัน ปี๋หน้านี่เขาจะได้ไปหั้น ท่านพระมหาบุญช่วย พระมหาบุญช่วยที่เป็นไทยนั่นนะ วัดบางยี่ขันน่ะ หลวงพ่อใหญ่ไปย้อมมาเนาะ ขอบคุณแม่คำนักๆ เด้อ เจ้า ใหม่สาเจ้า ตุ๊ ใหม่สูงค่า แม่คำพี่น้องไตเนอ สายที่ 25 เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า เอ้า โยมพิสมัยรอบสอง เจ้า ตุ๊ลุง บ่าเดี่ยวแม่แดงเปิ้นก้าวหน้าเนอะ ฮะ นะ ขายซาลาเปา ขนมจีบนะเจ้า โอ้ ใคร่จิมกอยกำน้อง อ้ำเขียนเพชรได้หน่อย ได้ไหมแดง อ้ำเขียนเพชรได้หน่อย แม่แดงน่าจะขึ้นเดือนหน้านี้สักกันก่อน หมู่เฮาทอดผ้าป่าเนาะ เฮาซื้อเหมาซาลาเปามาเลี้ยง เดี๋ยวอ้ายหน่วยอยู่ในสาย หน่วย อ้ายหน่วยอะ ทักทายอ้ายหน่วยเนาะ ว่าเปิดเพลงแล้วเนี่ยก๊ะ กับน้องยุงอ่ะน่ะ ยังแมงตัวดำๆ ไว้อย่างเงี้ย เพลงอ่ะ โอ้ ขอบคุณอันนั้น วันนั้นอ้ายหน่วยนี่ตั๋วช่วยการช่วยงานดีแต๊ก๊ะ ทอดผ้าป่านะ โอ้ อ้ายหน่วยนี่ตายแน่ น่ะก๊ะ โอ้ อ้ายหน่วยนี่ตั๋วเป็นพระเอกเนี่ย วันนั้นอ้ายหน่วยเนอะ แม่นะมัน ไม่เบา ไม่รอขึ้นรถมากนะ ดีละ จ่วยกันไปเนาะ ขอบคุณเนอะ คุณโยมพิสมัย รอบสองเนาะ สาธุ สาธุ เอาแถมสายหนึ่งบ่ แถมสายหนึ่งสุดท้าย เอาลูกหล้าโคฮอม 948 เจริญพร กราบไหว้สาเจ้า ตุลุง โอ้ แม่บุญพินมาเป็นลูกหล้าโคฮอม ปิดท้ายรายการดีกะ เป็นกำลังใจตุลุงเนอะ ดีละ รักษาสุขภาพนะเจ้า ก็วันนี้ก็มาบริหารเวลาให้ท่านอาจารย์พระครูเปิ้นออมเสียงไว้เนาะ บึดเปิ้นจะมาเข้ารายการนะ เจ้า จะฟังอยู่เจ้า เออ นะ บึดเปิ้นออนไลน์ไป เปิ้น วิทยุนี่นะ ใจ๊ไฟมันมีแต่เรื่องจุง ฮะ มันแทรกยังได้หมู อันนี้ ร้านมาใส่แล้วเนี่ย สี่ก้อนเนี่ย อ๋อ อันนี้แม่บุญยงอะ แม่บุญพิน แม่บุญพินนะ ใจ๊ถ่านอะ ลุง เอาถ่าน ไฟบ่ได้ มันแทรกได้หมู เออ เอาถ่านใส่นี่ชัดเจนนี่กะ แต่มันเปลืองถ่านได้ละ เออ เออ ก็น่าจะ ตุลุงก็มีตึงถ่าน มีตึงไฟฟ้าอะไรทั้งตุลุงนะ แล้วมันแทรกยังได้กับหมูนะ หลวงพ่อ โอ้โห หลวงพ่อบุญ หลวงพ่ออันมานิตก็เอาถวายเครื่องเนี่ยเขาแล้วเนี่ย ก็ฟังอยู่เนี่ย อ๋อ นะ เจ้า เจ้า แล้วมัน เออ เครื่องใหญ่ลูก แล้วก็ บ้านซื้อ ทางอันแม่น้อยสำเร็จ ทางแม่น้อยนี่ที่เปิ้นฮับได้นี่ฮับได้หมดนะ แม่น้อยบุญยงนะ เจ้า ได้ถ่านสี่ก้อนเนาะ อ๋อ สี่ก้อนนะ เอาให้ฟัง โอ้ น้องกันเนาะ เออ อ่ะกะ โอ้ เนาะ เจ้า เนาะ เป็นกำลังใจเจ้า สาธุ สาธุ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม พูกมาโทรให้ใหม่เด้อ พูกเจ๊า ให้ลุกเจ๊าก็ได้ฟังเพลงม่วน ๆ เออ พูกนั่น พูกเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันเนาะ ตุลุงก็ขอนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ โดยเวลาของตุลุง จบพอดี ขอโทษสายก่อน แม่เพ็ญขาวเตี้ย รอบ สายที่หนึ่ง สายที่สอง น้องเบี้ยวนักข่าว สายที่สาม แม่พลอยจากสีถ้อยเมืองฝาง สายที่สี่ แม่สุแก้วศรีลาพร จากสลีเตบ้านโฮ่ง สายที่ห้า หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญ แล้วก็ โพงโดยปนันค่ำโดย สายที่หกก็แม่สีทอน หนองบัวชัยปราการ สายที่เจ็ดก็แม่นางอ้วน ร้องกองเข้า สายที่แปด ยายน้อยกาดนัด บ้านดอนหลวง อันนี้รอบแรกนะ ชั่วโมงที่สองก็มีสายที่เก้า โยมพิสมัย ดอนตานแม่ริมนะ สายที่ 10 ก็หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญ รอบสอง สายที่ 11 ก็แม่หลวงสายฝน หนองผาขาวเนอะ ขอบคุณ เปิ้นบอกท่านมหาสมชาติอะ ตุลุงนะ โอ้ แต่กะ อันเปิ้นถ้าฟังเปิ้นสัมภาษณ์ท่านมหาสมชาติเนอะ เปิ้นอยู่ปะแหวนะ เปิ้นเข้ากำ สายที่ 12 ก็แม่พินป่าแดดเนอะ ในเมือง สายที่ 13 แม่ลิห้วยโทกนะ จากบ้านโฮ่ง สายที่ 14 ก็น้องเบี้ยว รอบสอง เปิ้นมาเจิญยายพรเขาเนี่ยกะ เข้ารายการ แล้วก็สายที่ 15 แม่พันธุ์ป่าบุ้งเวงฝางเนอะ สายที่ 16 ก็ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพงเจียงใหม่ สายที่ 17 ก็แม่บุญปัน สบเตี๊ยะ นี่จอมตอง สายที่ 18 ยายพรป่าเส้า นิยมพรป่าเส้าเนอะ วันที่ 30 ก็ไปปะกันที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า สายที่ 19 ก็สามเณรเอาหลักปัญโยนานเนอะ ทุกปีเปิ้นก็มาหื้อข้อคิดโดย ขอบคุณเด้อ สายที่ 20 ก็แม่บัวคำตาจ้างเวงหนองล่อง สายที่ 21 ก็น้องเบี้ยวนักข่าว สายที่ 22 ก็แม่สมผัด แม่หย่อยสันทราย สายที่ 23 ก็แม่บัวผันหนองแหย่งเนอะ พี่น้องหนองแหย่ง พูกโทรมาดำเนอะ สายที่ 24 ก็แม่คำเนอะ ลงคำ พี่น้องไต ใหม่สูงค่า ใหม่สูงค่า สายที่ 25 โยมพิสมัย รอบสองเนอะ สายที่ 26 ก็แม่บุญพิน โรงพยาบาลลานนา 26 สายโยมนะ ว่ามี 27 สาย วันนี้ 26 สายก็พอดีละนะ ขอบคุณกู้เสงกู้สาย ไผมเต้าแตน พูกแรงอย่างอี้ก็โทรมาแถม เจ้าก็มาอยู่ ขอบคุณตางสถานีวิทยุกู้คลื่นด้วยเนอะ ที่เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณ เอาเสียงตุลุง ตุลื้อ ตุยอง ไปสู่พี่น้องศรัทธาตางเมืองเป้า เมืองฝางก็ดีเนาะ เจริญพรต้อนรับกับพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นโทรกันเข้ามา โดยพูกเจ๊าปะกันมาเนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกัน จุคนจุตาเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ